He ko e tau nima eni, tokāteline Tohi Tapu. ʻOku ou fakaʻamu ke tau ʻeke kiate kitautolu, ko e hā e tokāteline Tohi Tapu naʻe tui ki ai e siasi ʻi Tonga ʻi he kamataʻanga. Pea ʻoku tau monūʻia pē ʻoku tau maʻu e tohi himi. He ko e tohi himi ko eni ʻoku tau ngāueʻaki, ko e tohi himi naʻe kamata mai ʻaki e siasi. ʻA ia ko e himi 1 ki he 360, ko e tohi himi ia ʻa e kau faifekau. Pea ko e 361 leva ki he 663. Ko e ngaahi himi ia ko ē naʻe ʻiloa ʻi he kuonga kimuʻa, ko e ngaahi himi ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Taimi ko ē naʻe mavaeua ai ko ē e lotu he 1885, ʻo ʻi ai e Siasi Tauʻatāina mo e Siasi Fakaongo. Naʻe hoko leva e himi ko ē 1 ki he 360, ko e himi ia ʻa e Siasi Tauʻatāina. Kae hoko e ngaahi himi ko ē naʻe toe fatu ʻe Molitoni ʻo lahi ange ʻa eni ʻoku tau ʻiloa he ʻaho ni, ko e 361 ki he 663. Naʻe hoko ia ko e ngaahi himi ia ʻa e Siasi Fakaongo. Mālie pē ʻete lau e piokālafi ko ē ʻo Toketā Molitoni, naʻe fatu pē hono foha. Naʻe ui pē mo ia ko Ikani Molitoni, ē? Naʻe fai ʻaki pē Kolisi ko Tupou e tapu ia. Pea ko e tohi ʻoku ʻiloa ko e Moulton of Tonga. ʻO pehē ʻe he tama ko e puipuituʻa ko ē ʻoku totonu ke tau fakakaukau ʻaki e ngaahi himi ko ē naʻe fatu ʻe Toketā Molitoni, ko e fakatanga lotu. Ko e taimi naʻe lahi taha ai hono fatu e ngaahi himi, he taimi naʻe fakatangaʻi ai ʻa e lotu ʻi Tonga. Pea ʻoku ou tui ʻe tokoni pē kiate kitautolu taimi kotoa pē ʻoku tau lau ai e himi. Kae kehe, ʻoku ou ʻomai e ngaahi himi ko ē ʻa e kau faifekau, mai mei ai e ngaahi fakakaukau ko ē ʻo e Tohi Tapu naʻa nau maʻu. Pea u hanga pē au ʻo tānaki ki ai e ngaahi potufolofola ko eni, koeʻuhi ke mahino pē ko e ngaahi meʻa naʻa nau maʻu, ko e maʻu pē mo ia mei he Tohi Tapu. Pea ʻosi ko ia pea u toki hoko atu ki he ngaahi foʻi himi ʻa Molitoni, ʻo fakalahi ʻeku maʻu ai e ngaahi fakakaukau ko eni te tau sio ki ai, he ʻetau kalasi ko eni ʻo e efiafi ni. ʻA ia ko ʻetau fehuʻi ē, ko e hā e tokāteline ʻo e Tohi Tapu naʻe tui ki ai e siasi ʻi Tonga, kamataʻanga ʻo e lotu. Manatuʻi foki ko e ʻaho ni ia kuo lahi e afe pea ʻoku ʻi ai mo e filifili pē ngaahi meʻa Tohi Tapu, tau sio ki ai, mo hono mimio e Tohi Tapu, e ngaahi meʻa pehē, ē, ʻa ia ʻoku ou sio ki he Penitekosi, naʻa nau malangaʻi mai ʻenau taukave Tohi Tapu. ʻA ia ko hono moʻoni foki ko ʻenau kau faifekau fefine ʻanautolu. ʻA ia ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko ʻenau ʻuhinga ki he hā, ʻa e taukave Tohi Tapu. ʻA ia naʻa tau sio ki ai ʻetau kalasi ʻe taha. ʻOku ʻi ai e fakakaukau tau tui kātoa pē ki he Tohi Tapu. Ka ʻoku ʻikai ke tau tui kātoa ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Kehekehe ʻa e Tohi Tapu, tui ki he Tohi Tapu, mo e tui ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu, ko e kakano ia ko ē ʻo e Tohi Tapu. Pea ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai, tau fokotuʻu, ko e meʻa ʻoku tau tui ki ai. ʻOku ʻikai ke tau tui ki he Tohi Tapu, ʻio moʻoni ē, ka ʻoku tau tui ki he Tohi Tapu, koeʻuhi ʻoku tau tui ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Meʻa ʻoku tau fakaʻamu ke pehē hono fakahinohino kitautolu ʻi heʻetau fononga ko eni ʻi heʻetau ako. Sai, ko e ngaahi tokāteline leva eni ʻo e Tohi Tapu, maʻu ko e himi 68 ki he 74, ko hono lelei ko ē e tohi himi ʻa e kau faifekau, ʻa e kimuʻa. ʻOku nau ʻosi hanga pē ʻo fakakalakalasi e himi ki he ngaahi tefitoʻi tokāteline. ʻO faingofua ai ʻete ʻalu ʻo kumi hangē ko e ngaahi himi ʻo e pekia, ngaahi himi ʻo e toetuʻu, ngaahi himi ʻo kau ki he fakatahaʻanga ʻo e siasi, ngaahi himi ʻo e Sāpate. Pea ko e 68 ki he 74, ko e ngaahi himi ia ʻo e Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi fakakaukau ko eni ʻoku haʻu mei ai. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē, ko e tupuʻanga ʻo e Tohi Tapu, ko e Laumālie Tapu. ʻA ia foki ko hono moʻoni ʻoku pau te mou fakakaukau ki he foʻi lea tapu, tatau pē foʻi lea tapu mo e foʻi lea māʻoniʻoni. Ē? Laumālie Māʻoniʻoni, Laumālie Tapu. Tohi Tapu, pe ko e Tohi Māʻoniʻoni. Tatau pē ia ko hono ngāueʻaki ia ko ē kamata mai. Foʻi lea naʻa nau ngāueʻaki ia ko e Laumālie Tapu. ʻA ia, naʻa nau ʻosi fokotuʻu pē ʻe nautolu he ngaahi himi. Ko e tupuʻanga ʻo e Tohi Tapu, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia, fakamoʻoni pē ki ai 2 Pita vahe 1 veesi 20 ki he 21. Tau ʻiloʻi kotoa pē ai, ko e ngaahi palōfisai kotoa pē, ʻoku ʻikai ko e haʻu ia mei ha fakaʻuhinga ʻa ha tangata, pe ko e palōfita, pe ko hai. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē, ko e meʻa naʻe leaʻaki ʻe he kau tangata ko eni, ʻi hono takina kinautolu, pe ko hono ueʻi kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ko e ongo liliu ia ko eni ʻo e Tohi Tapu ʻoku tau ngāueʻaki. Ē, ʻa ia, ko e ngaahi fakakaukau ē ʻoku toʻo mai mei he himi 68 ē ʻoku toʻo mei ai e ngaahi fakakaukau ko ē, ko e Laumālie, ʻa ia ko ē naʻa ne fakamānavaʻi e Tohi Tapu. Ko e Laumālie tatau pē ia ʻoku tala mai te ne toe fakamānavaʻi hotau laumālie heʻetau lau e Tohi Tapu. Sio ko e meʻa mālie ʻaupito ia. ʻOku totonu ke tau ongoʻi, ʻoku totonu ke tau kole ki he ʻOtua ke tau ongoʻi muʻa ʻoku mānava mai hono Laumālie ko ē naʻe fakamānava ʻaki e Tohi Tapu, kiate kitautolu heʻetau lau e Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu ko e fauniteni ia ʻo e ngaahi maama mo e ʻofa. ʻA ia ko e fakakaukau ki he ngaahi maama, ʻuhinga pē ki he lau ko ē ʻoku ʻomai, tuku mai ʻe Molitoni ko e ngaahi poto kehekehe ia. Ko e maama moʻoni ʻa Sīsū, ka ʻoku pehē ʻe he paaki motuʻa ia ko e ʻi ai e ngaahi maama ʻoku fou mai mei heʻetau maʻu e maama moʻoni ia. ʻA ia ko e maama ʻo e ako, ko e maama ʻo e ngāue, ko e ngaahi taukei, ko e ngaahi ngāueʻanga ʻoku tau maʻu, ko e ngaahi maama ia, ko e fauniteni ʻo e ngaahi maama ko ia mo e ʻofa, mo e Tohi Tapu. Naʻa ne fakalea ʻi he kau palōfita ke fai e tohi, himi 70 ia, ka ko e tupuʻanga ʻo e folofola, ko e ʻEiki Laumālie Lelei. ʻA ia, ʻoku fakalea pehē ko e ʻEiki Laumālie Lelei, ʻoku tui ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē, ko e tupuʻanga ʻo e Tohi Tapu, ko e Laumālie Tapu ʻo hotau ʻOtua, ʻa ia ko e himi 73 ia. Mou toki faingamālie pea mou laulau ʻa e ngaahi himi ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko eni ʻoku toʻotoʻo mai pē mei ai. Ko hono ua, ko e Laumālie Tapu, pe ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia te ne fakaʻuhinga e Tohi Tapu ki hotau loto. Ko ʻetau lēsoni ʻo e uike kahaʻu te tau sio ki he fakaʻuhingaʻi ʻo e Tohi Tapu. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo toʻo mai pē ʻa e founga ko ē naʻe fakaʻuhingaʻi ʻaki e ngaahi himi, e founga fakaʻuhinga Tohi Tapu ʻa Toketā Molitoni heʻene ngaahi himi. Ko e ʻomai e ngaahi meʻa ko eni, ko e ʻuhi ko e ngaahi meʻa ni ʻikai toe maʻu ia ha ʻapiako. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he, ko e ngaahi ʻapiako, ko e meʻa ʻoku nau akoʻi pē e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomai he ngaahi tohi ʻa e kau pālangi. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau ako ko e kafé, tau ako ki he ngaahi meʻa ko eni. Tau tupu mo ia ʻi Tonga pau, ʻikai ke tau fakakaukau ki he anga ko ē ʻetau tohi himi mo e ngaahi meʻa. Ka tau toki sio ki he uike kahaʻu, ki he anga e fakaʻuhingaʻi ko ē ʻe Toketā Molitoni ʻa e Tohi Tapu heʻene ngaahi himi. Pea ʻoku ʻomai e founga ko ia ke tokoni pē, ko e ngaahi founga, ko e ngaahi founga ʻe nima naʻa ku maʻu he ʻeku sio ko ē ki he ngaahi himi ʻa Toketā Molitoni, ʻo toki sio ki he uike kahaʻu, ka ko e Laumālie, ko ia ia ʻoku ne fakaʻuhinga ki hotau loto ʻa e Tohi Tapu. Mahino pē foki ʻa Sione vahe 14 veesi 25, folofola ʻa Sīsū ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e tokoni ofi, ʻa ē ʻe fekau mai ʻe he Tamai. Ko ia te ne akoʻi kitautolu ki he meʻa kotoa pē pea ne fakamanatu e ngaahi meʻa kotoa pē ʻa Sīsū kiate kitautolu. ʻA ia, ko hotau faiako ia ke ne fakaʻuhingaʻi e Tohi Tapu ki hotau loto, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke tau lau maʻu pē e Tohi Tapu, mo tau kole, ʻEiki Laumālie, fakaʻuhinga muʻa hoʻo folofola kiate kimautolu. Ko e hā e ʻuhinga e foʻi lea ko ē, ko e meʻa pē ʻoku ou fai. Pea mou ʻilo ʻoku lea mai e ʻEiki ʻo tau ʻatamai, ʻo ne hanga ʻo fakamanatu mai e ngaahi potu folofola, pea ne hanga ʻo fakamaama mai e ngaahi meʻa. Ko e palopalema lahi pē ʻetau feinga ko ē e Tohi Tapu ko e tau faʻa falala hotau poto, faʻa falala he poto ʻo e tangata, kau tangata kehe, fakaʻuhingaʻi e tohi. ʻOku lava pē ʻe he folofola ia ke ne, ʻo e Tohi Tapu ke ne fakaʻuhingaʻi mai ko e Laumālie, ʻoku ʻomai ko hotau faiako. Pea mo e kiʻi potu folofola ko ē, 2 Tīmote vahe 2 veesi 7, pehē ʻe Paula kia Tīmote: Fakakaukau lelei ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ou tuku atu, ʻoku ou tala atu, ʻoku ou lea ʻaki, ʻa ia ko eni ʻoku hiki tohi foki eni he meʻa taimi ni. ʻE hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻatu kiate koe ke ke mahinoʻi e meʻa kotoa pē. Sio, ʻa ia kapau te ke fakakaukau ko e fai ʻa e kakai ʻoku nau pehē, ʻikai ke u teuteu, te u toki tuʻu hake pē au, meimei tokolahi e kau malanga ko ē ʻa e Penitekosi ʻoku nau pehē, tokua te u toki tuʻu hake pē au ia, pea toki haʻu pē meʻa ia kiate au. Pea taʻeteuteu. ʻOku tau teuteu e meʻa, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa Paula. Fakakaukau pē koe ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou tala atu he Tohi Tapu, pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻatu kiate koe ke mahino ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Sio, ʻa ia ko e meʻa ia ʻoku tau feʻao, Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku tala mai te ne faʻai hotau loto ʻo fakaake. He ko e meʻa foki ia, ko hono ʻuhinga ʻoku faingataʻa ai ke mahino e Tohi Tapu kiate kitautolu, mate hotau laumālie. Mate he angahala. Mate pea kukuihi ʻe he tēvolo. Kae hanga ʻe he Laumālie ʻetau kole kiate ia ʻo faʻai hotau loto. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakafano hotau loto, foʻi lea ʻa Molitoni. Pea ne hanga ʻo fakaake hotau loto ke mahino kiate kitautolu e ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. Pea ʻikai ko ia pē ka ko e Laumālie ai pē te ne ʻai ke tau tokanga ki he Tohi Tapu. Manatuʻi, ko e foʻi feingatau ia ʻe taha, ke tau mātuʻaki tokanga ki he Tohi Tapu, ʻoua te tau lau taʻetokanga pē, pea ʻoua te tau taʻelau, ko e meʻa lahi ia ʻa e taʻelau ʻo e Tohi Tapu. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻe kau tangata, kau fefine, mou ʻi ai haʻamou taimi lelei he ʻaho kotoa pē mei he miniti ʻe 15 ki he 20, ke ke lau ʻaki e Tohi Tapu, pea ko e taimi ni foki te lau ke te fanongo pē ki ai, te hanga pē ʻo play, te meʻa ka te fanongo ki hono lau mai he lea fakapālangi, ka kiʻi tuʻu ʻo tui, lau pē ke mahino kiate kitautolu. Ko e Laumālie ai pē te ne ʻai ke tau tokanga ki he Tohi Tapu, ko e ʻuhinga e Tohi Tapu, ko e Laumālie lelei pē ia ke ne fakahā mai, himi 70 ia. Ko e Tamai, ʻoku ne toʻo hotau mata, ʻo tuku ke tau ʻilo ʻene ngaahi meʻa mana ʻi he Tohi Tapu. Manatuʻi e kiʻi kupuʻi lotu ko ē Saame 119, mālō pē ko e veesi 20, ʻEiki fakaʻā hoku mata, ke u sio meʻa fakaofo ʻi hoʻo lao na. Ko e Tamai ʻoku ne fakaʻā hotau mata. Ko e ʻuhinga ʻoku tau kole ai, kiʻi lotu ko ia ʻoku faʻa ngāueʻaki maʻu pē ʻe he kakai tokolahi, kimuʻa pea lau ʻenau folofola, ke fakaʻā homau mata, ke mau ʻilo. He ko e ʻOtua te ne toʻo hotau mata, ke tau mamata ki heʻene ngaahi ngāue mana, mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo kotoa pē ʻoku fai he Tohi Tapu. Pea ko ia, ʻoku totonu ke tau kole ki he Tamai ke ne fekau mai hono Laumālie, ʻa ia ko ē ʻoku ne mafai ke fakahā hono ʻuhinga kiate kitautolu, ke ne fakahā hono ʻuhinga kiate kitautolu. Taau ke tau kumi tete pē mo manavahē ki he ʻuhinga e folofola, ko e himi 71 ia. Ka ʻoku fakaulo mai ʻe he ʻEiki ʻene maama ulo lahi mei he Tohi Tapu ke ne lavaʻi ʻetau poʻuli ia. Manatuʻi ko e maama ko ē ʻoku lau ki ai ʻa Sione, ko Sīsū pē ia ʻoku ulo he poʻuli ʻo ʻikai ke lavaʻi ʻe he poʻuli ʻa e maama. Ka ʻoku toe tala mai ʻe Pita kiate kitautolu he 2 Pita vahe 1 ki he veesi 19, ko e folofola ko e maama ia. ʻOku ulo hangē ha maama ʻi he loto poʻuli, kae ʻoua koā kuo maamangia, kuo mafoa e ata ʻi hotau loto. Pea ko e Laumālie ʻoku ne ʻai hotau telinga ke ongona e Tohi Tapu, ʻo ʻilo ki heʻene angalelei pea tau tui ai. Manatuʻi ko e lau ia ko ē ʻa Loma vahe 10 veesi 17, ʻoku tupu e tui mei he fanongo. Tupu e fanongo mei he ʻi ai e folofola ʻa Kalaisi. Sio? ʻA ia ka ko e Laumālie ia ʻoku ne ʻai hotau telinga, fakaava hotau telinga, ke tau lava fanongo, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku ne ʻai e tui kiate kitautolu, ke tau tui ki he meʻa ʻoku tau fanongo ki ai. Tau ʻilo ʻia Sīsū he Tohi Tapu ʻa e fofonga ʻo e ʻEiki, pea tau liʻaki leva e ngaahi meʻa ʻa māmani. ʻA ia ko hono moʻoni ia ko e, ʻoku ou tui au ko e ʻuhinga pē ʻetau ʻofa, lahi ange ʻetau ʻofa he ngaahi meʻa ʻa māmani, ʻetau ʻofa ki he ʻEiki, ko e siʻi ʻetau lau e folofola mo ʻetau nofo he folofola ʻa e ʻEiki. Sio? He kapau te tau ʻilo, ko e lau ʻena himi 71, tau ʻilo ʻa Sīsū he Tohi Tapu, manatuʻi tala mai 2 Kolinitō vahe 3 veesi 18 kiate kitautolu. Ko e taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ki he Tohi Tapu, tau sio ʻaki e mata kuo toʻo e fuʻu pulonga ko ē ʻa e tēvolo, tau sio ki he langilangi ko ē ʻo e ʻEiki. Pea ko ʻetau mamata ki he langilangi ʻo e ʻEiki ʻi he Tohi Tapu, pea ʻoku ne hanga ʻo liliu ʻetau moʻui. Sio ki he meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ko ē ki ai ʻa Tēvita, Saame 27:4, ke u nofo he fale ʻo Sihova ʻo siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki. He ko ʻetau sio ko ē fakaʻofoʻofa ʻEiki, ʻoku liliu ai ʻetau moʻui ki he fakaʻofoʻofa ko ia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ko e lahi ange ʻetau lau e Tohi Tapu, ʻoku liliu ai ʻetau moʻui ke tau lava ʻo ʻiloʻi e fofonga ʻo e ʻEiki ʻia Sīsū he Tohi Tapu. Pea kamata leva ke hā ʻene nefu ʻa e ngaahi meʻa ʻa māmani kiate kitautolu. ʻOku ʻaloʻofa e Laumālie Lelei ki he kakai loto feinga, ʻa ia ko ē ʻoku nau lau, ke nau lau mo ʻilo ʻa e ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia ko e ʻuhinga foki e loto feinga ʻi he paaki motuʻa, ko e ʻuhinga ki he feinga ko eni ʻoku tau feinga. Ko e ʻuhinga e loto feinga ē ki he kakai ʻoku loto mafasia. Ko e lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ko ē he liliu ko ē, haʻu kiate au ʻa kimoutolu ʻoku feinga mo mafasia. ʻA ia ko e ongosia, mafasia, kavengaʻia. Ko e fakakaukau e foʻi lea loto feinga. ʻE maʻu ʻa hēvani ka feinga lahi. Ko e ʻuhinga e taha e foʻi lea, ko e ʻuhinga ke tau, te tau feinga ke lahi. ʻE maʻu ʻa hēvani he lahi ange ngaahi mamahi te tau fou. Ko e ʻuhinga e foʻi lea feinga he paaki motuʻa. Meʻapango foki ʻa eni ʻoku liliu hono ʻuhinga. Naʻe ʻikai ke ngāueʻaki he himi 73, kakai ko ē ʻoku loto feinga, nau mafasia honau loto, nau maʻu lau e Tohi Tapu, tokoni ʻa e Laumālie Lelei ke nau. Ko hono tolu, ko e Laumālie ʻoku ne fakaake hotau laumālie mate ke tau fou ʻi he maama e Tohi Tapu. Manatuʻi ko e lau ko ē ʻa 2 Kolinitō vahe 2 veesi 12 ʻoku pehē, ko e Laumālie ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. ʻA tautolu ko eni ʻoku tau maʻu e Laumālie ko ē. Pea ko e Laumālie ʻoku tokoni kiate kitautolu ke mahino kiate kitautolu e ngaahi meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ʻi heʻene folofola. Sio, ko e meʻa e Laumālie ʻoku fai kiate kitautolu, tokoni kitautolu ke fakamahino e ngaahi meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua maʻatautolu ʻi heʻene folofola. Sio, ko e Laumālie ʻoku ne ʻai ke tau ʻiloʻi ʻa Sīsū ʻi heʻene folofola. Ko e Laumālie pē ʻoku ne ʻai ke tau tui ʻaki hotau loto, pea moʻui ai hotau laumālie. ʻI heʻene angaʻofa ʻa e Laumālie, ʻe lava ke ʻōʻōfakiʻi hotau loto pea ne alasi ʻetau ngaahi kovi, ʻo liliu ke lelei, pea fakamaʻa hotau laumālie, ko e himi 70 ia. Hono fā, ko e Tohi Tapu fou mei ai hono valokiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua heʻetau ʻalu hē, pe heʻetau fai ha angahala. ʻA ia ko e lau ko ē ʻa Sīsū ko ē Mātiu vahe 2 veesi 29 ki he kau Sātusi: ʻOku ʻuhinga hoʻomou hē, ko e taʻeʻilo e Tohi Tapu, ko e māfimafi e ʻOtua. ʻA ia ko e talamai ko e māfimafi e ʻOtua ʻoku ne valokiʻi kitautolu, pea ne taʻofi kitautolu mei he hē, pe ko e fai ʻo ha angahala, ʻi he Tohi Tapu. Nofo e Tohi Tapu. He ʻoku huluʻia kitautolu ʻe he Laumālie Lelei ʻo e ʻOtua mei he Tohi Tapu. Pea tau ʻilo ai ki he lahi ʻene ʻofa mei he Tohi Tapu. Pea ʻoku sio ko e fakalea mālie mo e toni ʻa e kau faifekau ko ē ʻo e paaki motuʻa. ʻOku velo hifo ʻe he ʻOtua ha foʻi huelo ʻo hono fofonga kiate kitautolu ʻoku hē, ke fakamaama kitautolu. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻetau lau ko ē Tohi Tapu kitautolu ʻoku ʻalu hē. Pea ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo velo hifo e foʻi huelo. ʻA ia, ko e tui ko e meʻa ʻoku totonu ke tau kole ki he ʻOtua. He ʻoku lahi e meʻa naʻe lau ki ai ʻanenai ko e kau Penitekosi. Nau tuʻu ʻo malangaʻi, nau tui pē ki he Tohi Tapu. Manga veve nau tui ki he Tohi Tapu ka ʻi ai ʻenau kau faifekau fefine ʻi heʻenau tau. Sio. ʻOku fiemaʻu ia ke velo hifo e foʻi huelo ko ē ʻo e Laumālie, ke lava ʻe he tangata ko ē ʻoku ne mateakiʻi e Tohi Tapu ʻo ʻilo ʻene hē, ʻo foki ia ke fou totonu e Tohi Tapu. Ko hono nima e meʻa ʻoku tau ako mei he ngaahi himi ʻi he tokāteline ʻo e Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu, ko e heletā totonu ʻo e Laumālie, ke ne ʻai ke mamahi hotau loto ʻo fakafoki kitautolu ke tau tui kia Sīsū. Mahino ʻaupito pē ʻa ʻEfesō vahe 6 veesi 17, ko e heletā ʻa e Laumālie, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Hepelū vahe 4 veesi 12, ʻoku fakatoumata e heletā ko ia. Pea ko e ʻuhinga ʻo ʻene fakatoumata, koeʻuhi ʻoku ne maioio, ʻoku lea ki he kuonga ko ē ʻo e Tohi Tapu, pea ʻoku toe lea mai ko hotau kuonga. Ne maioio ʻi hotau loto. Pea ko Hōsea vahe 6 veesi 5 ʻoku lau ai, ke hanga ʻe he ngaahi lea ʻa e kau palōfita ʻo tāmateʻi e kakai. ʻE ʻoku ʻuhinga pē ko ʻene tāmateʻi, ka ʻoku ne hanga ai kinautolu ke mate honau kita. Koeʻuhi he ʻoku haʻu e folofola ko ē ʻa e palōfita ia mo e fuʻu ivi, mo e fuʻu māfimafi ko ē ʻo e ʻOtua ʻi he kau palōfita ʻoku lea mafai ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau maʻu e moʻoni ʻi he Tohi Tapu, ʻa e poto mo e lelei ke tau moʻui ai, ko e himi 73. Ko hono ono, ko e Tohi Tapu ko e maama ia ʻa Sihova, ʻoku ulo maʻu pē ʻo hangē ko e laʻā. Mahalo ko e veesi ʻoku mou maheni mo ia, Saame 119 veesi 105, konga ko Nuna. Ko hoʻo folofola ko e maama ki hoku hala, pea mo e tūhulu ki heʻeku laka. Ko e maamaʻanga ki he laumālie. Ko e potoʻanga ki he vale, tau sio ki ai ʻanai ange. He ʻoku ne fakaʻilo mai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, pea ʻoku tau ako ʻi he folofola ko ia ke tau ʻiloʻi ʻo tau. Ko e ngaahi nāunau ko ē, ngaahi fakakaukau toʻo mei he himi 72 mo e himi 73. Ko hono fitu, ʻa ia ko e fakakaukau fakaʻosi ʻoku tau maʻu ko ē mei he ngaahi himi ko ē naʻe fatu ʻe he kau faifekau. ʻOku moʻoni pea taʻehahala e Tohi Tapu, ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA e fakakaukau pē ʻoku maʻu mei ai ko e Saame 18 veesi 30. Ko e ʻOtua, ko hono hala ʻoku haohaoa. Ko ʻene folofola, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku maʻa. Pea ko ia ʻe fakaū kiate kitautolu kotoa pē ʻoku hūfanga kiate ia. The word of the Lord is pure. Pea ko e Saame 12 veesi 6. The word of the Lord, the words of the Lord are pure words. ʻE, ʻoku maʻa mo haohaoa ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Hangē ha siliva kuo ʻosi sivi ʻi he fōnise afi, ʻo siviʻi tuʻo fitu. Sio pē ʻa e maʻa mo e taʻehahala ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko hono ʻuhinga, naʻe tupu ia mei he Laumālie Lelei, ko e himi 74 ē. Pea tohi ʻe he kau tangata poto ʻa e ʻOtua. Ko ia ko e folofola, ko e maama ulo maʻu pē. Mo e makatuʻu ʻoku tuʻu ʻo taʻengata. Ko e fakamaʻunga ia ʻi he meʻa fakalotu mo e meʻa ʻo māmani. ʻE ko e ngaahi fakakaukau ʻe fitu tau maʻu mei he ngaahi tohi himi. Ko e pau fēfē leva e ngaahi himi ʻa Molitoni. Tau hoko atu eni ki ai, tokāteline Tohi Tapu mei he ngaahi himi ʻa Molitoni. Himi 366 ʻoku pehē ʻe Molitoni, ko e folofola ʻo Sīsū ia. ʻE ko hono ʻuhinga, ʻoku natula tatau ʻa e Tohi Tapu mo Sīsū. Sīsū tangata kakato, ʻOtua kakato. Tohi Tapu, ʻoku tangata kakato, ʻOtua kakato. Ko e ʻuhinga ko e tangata kakato naʻe faʻu ʻe he kau tangata. Ko e ʻOtua naʻe lea ʻi he kau tangata ko ia, ko ia ʻoku tau faʻa pehē ai ko e Tohi Tapu naʻe fatu ʻe he kau tangata. ʻIo, ko e lea ʻa e kau tangata, naʻa nau lea mei he ʻOtua, he ko e lea ʻa e ʻOtua naʻe ʻange ki he kau tangata. Ka ʻoku pehē ʻe Molitoni, ko Sīsū, ko e leʻo ia ʻo e Tamai naʻe haʻu ki māmani. Himi 366 ia. Himi 466, tau maheni tautolu mo ia. Ko Sīsū, ko e folofola moʻui ia ʻoku fai fakamoʻui. Ko e tui ʻoku hangē ʻoku fakaongo mai he folofola, ʻe lau ko ē ʻa Pita ko ia ʻe Sione vahe 6. Te mau toe ʻalu ki fē, ko koe ʻoku mei ai ʻa e ngaahi folofola ʻo e moʻui. ʻE, ʻasi he himi 466 ʻa e faʻu ʻe Molitoni. Ko hono hoko, ʻoku ʻikai fakakaukau hono hiva ia ko ē mei he fakakātoa e ngaahi tohi himi, ka ko e himi ena ʻa Molitoni. Ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu, naʻe haʻu mo e kau faifekau misinale. ʻO ne fakatafoki e houʻeiki mo e hau. ʻA ia ko e himi 391, ko e meʻa ʻoku ou faʻa foki maʻu pē ki ai, ko e veesi ʻoku pehē naʻe tuʻu ki ai e lotu, mo e veesi ua, naʻe tuʻu ki ai e lotu homi ʻa e kau faifekau. ʻO fanongo ʻe he motu ʻi he kau faifekau. ʻIkai, ʻo fanongo ʻe he motu ʻi he meʻa ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia, ʻio naʻe haʻu e kau faifekau, ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻa e kau faifekau naʻe fanongo ai e motu ʻo liliu ai, ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu. ʻOku tau maheni ʻi Kolose vahe ʻuluaki, veesi 6. Mālie e foʻi veesi ko ia. ʻOku pehē ko e fakamatala ko ē ʻa Paula, ko e kosipeli, naʻe ʻalu atu ia, naʻe aʻu atu ia kiate kimoutolu. ʻA ia, neongo ko ʻEpafasi ko e tangata naʻa ne ʻave e kosipeli ko ē ki Kolose. Manatuʻi e talanoa foki, ʻoku mālie e fakakaukau ko ē, naʻe teʻeki ke sio ʻa Paula ki he siasi Kolose. Naʻe ʻalu ʻa ʻEpafasi ʻo fanongo malanga ʻia Paula ʻi ʻEfesō, ko e kolo lahi ia. ʻOku hangē ʻa e tuʻu ʻa ʻEfesō ko Nukuʻalofa. Ko e fanga kiʻi kolonia leva ʻoku kau ai e Hofoa, ko Sopu, ko e fanga kiʻi kolonia holo ko Halaano mo fē fua. Pehē ʻa e tuʻu ko ē ʻa Kolose. Pea ʻalu ʻa ʻEpafasi ia ʻo liliu ia he fanongo malanga ʻia Paula, pea foki ia ki Kolose ʻo fokotuʻu ʻa e siasi he ʻapi ko ē ʻo Filimone mo Afia. ʻA ia, ko e ongo mātuʻa ia ko ē naʻe tuʻu ai e lotu ʻi Kolose, Filimone ko ʻena kiʻi ʻapi naʻe tuʻu ai e meʻa, tau ʻilo mei he tohi ko ē ʻa Paula ko ē kia Filimone. Kae kehe, ka ʻoku pehē ʻe Paula ia, ko e kosipeli pē naʻe aʻu atu ki Kolose. Ko e aʻu atu ko ē ʻa ʻEpafasi, mo e kosipeli, ko e aʻu atu ia e kosipeli ki ai. Ko e aʻu mai ko ē ʻa e kau faifekau ki Tonga, senituli 19, mo e folofola, mo e meʻa ʻa e Tohi Tapu, ko e aʻu mai ʻa e Tohi Tapu kiate kitautolu. ʻA ia ko e Tohi Tapu, naʻa ne hanga ʻo fakamisinale ʻi hotau kakai. Naʻa ne liliu ʻa e houʻeiki mo e hau ʻo fakatafoki ʻa hotau fonua, pea liliu ʻa ʻetau ngaahi kui ki he lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko e lotu Tohi Tapu foki eni ʻoku tau feinga ke malangaʻaki ʻi heʻetau ngaahi kalasi, mo ʻetau ʻapiako, mo ʻetau ʻapiako ko e ʻapiako ia ʻo e lotu Tohi Tapu. ʻA e lotu, fakahinohino mei he Tohi Tapu, ʻa e ngaahi meʻa ke tau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ke tau moʻui ʻaki. Hono hongofulu, ʻoku lau he himi 463, ko e Tohi Tapu, ko e tala haohaoa. Ko e himi 463, Siʻi ʻoku lea ʻa e langi ē, ko e himi ko ia. Saame 19 ʻoku fatu mei ai e foʻi himi ko ia. Pea ʻoku fakamatala ai ki he tala ko ē natula, fakamatala natula ki he pau. Aʻu leva ki he veesi fakaʻosi, pau pē leva ʻe Molitoni ka ko e tala ko ē Tohi Tapu, ko e tala haohaoa ia. ʻA ia, ko e tui ko e ʻuhinga tala haohaoa meʻa tau ʻeke, ko e ʻikai ke ʻi ai hano hala, ʻoku ʻi ai e fuʻu ivi ʻa e ʻOtua, ngāue mai ko e tala haohaoa ia. He ʻoku ne liliu ʻa e laumālie. ʻA ia ko e Saame 19 veesi 6 ia. Ka mahalo ko e veesi 7 ko, mahalo ko e veesi 6 ia, ʻi he tohi faka-Tonga ka ko e, ka ʻi ai e veesi, ko e veesi hoko. Ko e tala haohaoa, ko e tala ko ē Tohi Tapu, ne liliu e laumālie, ē? Ko e himi 463 ia. ʻA ia, ʻoku mahino kiate kitautolu ia, ko e Tohi Tapu ia, ʻoku ʻi ai hano ivi liliu moʻui. ʻA ia ʻoku tau sio ia Martin Luther ko ʻetau lēsoni ʻe taha. Mahuʻinga ʻo fakataha e ongo lēsoni ko eni, ʻe tau sio ki he fuʻu ivi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e fakakaukau hono 11 mei heʻetau ngaahi himi, ko Sīsū ʻoku ʻave ʻe he folofola ki he kakai. Pea kuo lau monū ʻa e fuʻu tokolahi, pea hiki ʻa e fonua mo e kakai. Ko e himi 466 pē, ē? Lau ai ki monū ʻa e fuʻu tokolahi, hiki fonua ki ʻolunga, ē? ʻA ia ko e fakakaukau ko ē veesi fakaʻosi ko ē, ko e himi 466. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakaongo mai kiate kitautolu. ʻA Luke vahe 11 veesi 28 ʻa e folofola ko ē ʻa Sīsū. Monūʻia ka ko ia ʻoku fanongo ki he folofola, pea fai ki ai. Monūʻia ha fonua pehē, monūʻia ha kakai pehē, monūʻia ha fāmili pehē, ʻoku nau fanongo ki he folofola, pea nau fai ki ai ʻo hiki ai kinautolu, lau monū ai kinautolu, hiki ai fonua ki ʻolunga. Pea ngata ai ko e fakakaukau hono 12, ʻoku lau ki ai himi 487, ko e himi 487 ke maama mai, mau fāfā atu pē Tohi Tapu ʻe tokoni mai. Ha feitaulalo ʻa e ʻatamai mūnoa, himi ko ia. ʻA ia ko e himi 487 ia. Kau tau fāfā atu pē Tohi Tapu, ko e foʻi fakakaukau toʻo mei he Ngāue vahe 17 veesi 27. ʻA ē. Ko e pehē ʻe Paula ʻene malanga ko ē ʻi ʻAtenisi, ʻa ia ko e loto ʻunivēsiti eni ko ʻAtenisi naʻe malanga ai ʻa Paula. Pehē ʻe Paula naʻe fai ʻe he ʻOtua hono fakanofonofo kitautolu ʻi hotau ngaahi feituʻu. Pea ne fokotuʻu hotau ngaahi ʻātakai ko ʻAositelēlia ē, ko Tonga ē, ko Nuʻusila ē, ko Honolulu ē. Ko ʻene hanga ʻo fakanofonofo kitautolu ʻi hotau ngaahi feituʻu, koeʻuhi ke tau fāfā ia ʻo ʻiloʻi, neongo ʻoku ʻikai te ne mamaʻo ia meiate kitautolu toko taha. ʻA ia ko e fakakaukau ē ko ē ʻoku ʻomai ʻe Molitoni ʻo fokotuʻu ʻi heʻene tohi himi. Mau fāfā atu pē Tohi Tapu ʻe tokoni mai. Sio? Ha feitaulalo ki he ʻatamai mūnoa, pea ke folofola ke maama mai. ʻA ia ko e fakakaukau ʻa Molitoni, ʻoku fiemaʻu ia ke fai ʻe he ʻOtua e foʻi folofola ko ē naʻa ne fai he kamata. Manatuʻi ko e folofola ē ko ē ʻa e Fakatupu, ʻia Sēnesi vahe ʻuluaki veesi 3, ke maama mai, pea naʻe maama. Fakaʻamu ʻa Molitoni ke toe fai e foʻi folofola pehē kiate kitautolu he taimi kotoa pē ʻoku tau lau ai e Tohi Tapu, ke maama mai, koeʻuhi ke maama mai ʻene folofola kiate kitautolu, koeʻuhi ke ne fakaʻilo mai, ʻoku ʻikai ke mamaʻo ia meiate kitautolu, ko e lau ē ko ē ʻa Ngāue vahe 17 veesi 7. Hono 13, ʻoku ne ʻofaʻi ʻe he ʻOtua e tangata lotu Tohi Tapu, ʻo lama hono topuvaʻe mo tauhi hono lau, Himi 538, 538 ē, ʻEiki ʻofaʻi e meʻa kotoa pē, ʻumaʻā ʻa e kakai, ka nau ka tangi hake, ē? Hangē tofu ʻenau fai, ʻo kole fānau ki he faʻē, pea ʻo fakaai honau masiva. Pea ko e veesi ua ʻoku lau ko ē, siʻo ʻofaʻanga e tangata lotu Tohi Tapu, ʻo lama hono topuvaʻe mo tauhi hono lau. ʻA ia ko e tangata lotu Tohi Tapu foki ʻoku tau lau ki ai, ko e tangata lotu ia ʻoku fakaʻamu ke fakahinohino ʻene moʻui ʻene lotu. ʻA e meʻa ʻoku tui ki ai mo e meʻa ʻoku ke moʻui ʻaki, mei he Tohi Tapu ʻataʻatā pē. Ko e fakakaukau ē ko eni, ʻa e fokotuʻu ko ē ʻe he kau faifekau naʻa nau haʻu mo e lotu ki Tonga, fakakaukau ē naʻe fokotuʻu ʻe Martin Luther mo e kau fakalelei lotu senituli 16, ʻo fakakaukau ē ʻoku lau ai kitautolu ko e kau Palotisani. Kae kehe, ko Mātiu vahe 10 veesi 30 ʻoku lau ai ʻo pehē, naʻa mo e ngaahi louʻulu ʻo homou, ngaahi foʻi tuʻoni louʻulu kotoa pē. ʻOsi lau fakalautelau, ʻa ia ko e ʻuhinga ē ʻoku ke pehē ko ē, ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku ʻiloʻi ʻe he ʻOtua naʻa mo e kiʻi meʻa siʻisiʻi taha mo taʻemahuʻinga ko ē ʻiate koe. Ho louʻulu. Hangē ko mautolu ko eni ʻoku ʻikai ke toe fuʻu loko lahi e louʻulu, ʻio ʻoku ʻikai ke toe fuʻu fakahela hono lau. Ka ko e ʻuhinga ē, naʻa mo e kiʻi meʻa siʻisiʻi taha mo taʻemahuʻinga ko ē ho louʻulu, tokangaʻi mo e he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tō ha foʻi louʻulu ʻe taha, taʻe te ne ʻafioʻi. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku pehē ʻa e tokangaekina ʻe he ʻOtua ʻene ʻofaʻi ʻa e tangata lotu Tohi Tapu mo e fefine lotu Tohi Tapu, ke tau fakaʻamu ia ke fakahinohino mei he Tohi Tapu e meʻa ke tau tui ki ai mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Ko hono 14, ko e fakaʻilonga e lotu Tohi Tapu ʻa e lahi ʻenau foaki ki he lotu. ʻA ia ko e himi 449 ia, ʻoua ngā pē ʻo tohiʻi he ko e uike te a, taimi mo foki mai ke tau nouti mo ʻilo. Ko e ongo himi pē ʻe ua ʻoku ngāueʻaki e foʻi lea lotu Tohi Tapu he ʻū himi ʻa Molitoni. Ko e himi 449, mo e himi 538. ʻA ia, ko e lotu Tohi Tapu, ko e ʻuhinga ē, ko e kakai te nau poupou ki he lotu, lahi ʻenau faʻa foaki. ʻA ia foki ko e himi ko ia ʻoku fatu ia mo e tuʻunga ʻi he Saame 72 veesi 10, ko e ngaahi tuʻi ʻo Sipa mo Sapa, te nau foaki ki he lotu Tohi Tapu. Pehē ʻe Molitoni, ko e haʻa tuʻi Sapa kitautolu Tonga, tau nofo ʻi Tonga koeʻuhi ʻoku lahi ʻetau faʻa foaki ki he lotu Tohi Tapu. Ko hono moʻoni ia. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito kiate kitautolu, talamai ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 9 veesi 6 ki he 7, ko e tokotaha ko ē ʻoku tātātaha pē ʻene tō, te ne utu pē ʻi pē. Ka ko ia ʻoku fai e nima homo mo e loto tō ʻene tō, te ne utu pē ʻe ia e ngaahi meʻa, ko e taki taha utu pē tangata kotoa pē ʻa e meʻa ʻoku ne tō. Ko ia ko e tokotaha kotoa pē, tonu ke fai tuʻutuʻuni ho loto e meʻa te ke foaki, ʻoua ʻe ʻai ke fakakouna koe pe tuʻutuʻunia, kae fai fiefia ʻetau foaki. ʻA ia, so ko e natula e foaki, fakaʻilonga ia ʻo e lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko e kāingalotu foki tau, mahalo ko tautolu tau ngaahi kāingalotu, tau tui tautolu ki he vahe hongofulu, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke fakamafasia ia ʻo hangē ko e ʻai misinale. Kae kehe, 15, ko Sīsū ʻa e maama ʻoku ulo mei he Tohi Tapu, Sīsū ko koe pē maama moʻonia, vaenga poto kehekehe, ko ho huelo ia, himi 570 ai. Mahino ʻaupito pē ia ko e Saame 119 pē ia, ē, ko e maama ia, ko e fuʻu maama ʻoku ulo mai ka ko hono ngaahi huelo, ʻa e ngaahi poto kehekehe ko eni ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, kau toketā, ko e kau ʻākiteki, ko e kau civil engineer, ko e kau tufunga, ko e kau fakaʻuli vakapuna, ko e ngaahi poto kehekehe ko e fuʻu huelo ia, ko e fuʻu maama ko eni ʻoku maamangia ai ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia, kapau te tau maʻu ʻe tautolu e fuʻu maama ʻo e Tohi Tapu, talamai faʻoaki ai ʻia Sīsū ʻa e poto kotoa pē. Sio ki ai, ko e poto moʻoni ia ʻa e maʻu ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki. Ē, koeʻuhi ke tau fou ai, tupu ai, aka ai. Ko hono 16, ko Sīsū naʻe maʻu mei ai ʻa e meʻa naʻe ʻaʻau ʻe he kau faʻu Tohi Tapu. Nau maʻu pē mei he ʻAfiona, mei Sīsū, mei he ʻOtua. Ē, ko e 570 ko e anga fotu ko e foʻi veesi ʻoku tau maheni mo ia ʻi he fekauʻaki mo e Tohi Tapu, ko e folofola, ko e maama, ē? Ko e 17, ka tau ka hakule ʻo ako ʻa e Tohi Tapu, ʻe hū e maama ko ia ki hotau ʻatamai. Himi 570 pē. Ka ʻoku ou toʻo mai e fakakaukau mei he Saame 112, ko e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku lahi mo mahuʻinga. Pea ʻoku ako ia ʻe he kakai ʻoku nau fiefia ʻi ai. ʻOku ou fakaʻamu pē ko e taimi kotoa pē ʻoku ke haʻu ʻo lau e Tohi Tapu ke fiefia. Ke ke hanga ki he folofola mo ke ʻamanaki te ke ako maʻu pē meʻa foʻou he taimi kotoa pē ʻoku ke lau ai ʻa hoʻo folofola. Sio, ka tau ka hakule e tohi, ʻe hū ʻene maama ki hotau ʻatamai. Pea ʻe mālohi, hangē leva ko e lau ko e fakakaukau ko e hono 18, ka tau ka tali e ivi ko ia. ʻE mālohi ai hotau ngaahi ʻatamai ʻo hangē ko e lau ʻa e Saame 119, veesi 98 ki he 100, pea te tau poto ange ʻi hotau ngaahi fili, tau poto ange ʻi heʻetau kau faiako, tau poto ange ʻi he kau mātuʻa ʻo e kolo. Sio, ko e Tohi Tapu ē ko ē ʻoku ne hanga ʻo fakapoto kitautolu ki he meʻa kotoa pē, fakataukei kitautolu. Pea neongo ko e ngaahi poto fakaemaama ko eni ʻoku tau maʻu ke fai ki heʻetau ngaahi ngāue ko ē, ʻa ia ʻoku tau fai he ngaahi ngāue, ʻa ia ʻoku tau ngaahi ngāueʻanga. Ka ʻoku ou ʻilo ʻoku tokoni ʻaupito e poto ʻo e ʻOtua hono tānaki mai ki ai. Koeʻuhi he ko hotau kakai, ko e kakai fakavahavahaʻa kitautolu. Ko e kakai loto kovi, ʻoku ʻikai ke tau loto tautolu ke sai hake e tokotaha ko ia ʻiate kita, ʻoku ʻikai ke te fiefia kita ʻo laka ha taha Tonga, maʻu tuʻunga māʻolunga ange, he kiʻi ngāue fekitulī ko ē ʻoku tau ngāue ai, ka totolo tala ʻene ʻova, mo e hā fua e ngaahi meʻa pē ʻoku fanongo lahi ʻi ʻAmelika he taimi ni, koeʻuhi ko e ʻalu ko eni ko ē ʻa Trump ko ē ʻo kumi e kau nofo taʻefakalao, pea kuo ō e kakai Tonga ia ʻo siʻi tala ʻetau kakai, sio ki he fakaʻofoʻofa ange ʻetau fakakaukau. ʻA ia ko e ʻuhinga, ʻoku maʻu e poto ʻi he ngāue kae ʻikai ke maʻu e maama ko eni, ʻa e maama ko e fuʻu maama ko ē ʻoku ulo mai ʻia Sīsū, ke tau fiefia ha meʻa kuo lava ʻe ha taha Tonga. Pea ʻoua te tau loto kovi, ʻoua te tau, sio, ʻoku tau kakai, tau ʻotua ʻaki e paʻanga, tau ʻotua ʻaki hotau kita, tau ngāueʻaki pē ʻa Sīsū ke maʻu ha ngaahi monūʻia ki hotau ngaahi fāmili. Sio, ʻa ia ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Te tau maʻu ʻe tautolu e ngaahi mafai ʻo māmani, ka ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e poto ko ē ʻo e Tohi Tapu. Pea ʻe hā pē ia ko e poto fakaemaama ko eni ko ia, ʻa ia ʻoku ou lau ko ē ki ai kia Sēmisi, ʻoku takataka fakatēvolo e faʻahinga poto ia ko ia. 19, te tau lavaʻi ai ʻa e ʻahiʻahi mo e ngaahi faingataʻa ʻa e tokotaha kovi, heʻetau tuʻu mo Sīsū he lau e Tohi Tapu, ko e himi 508, ē? ʻA ia ko e fakakaukau foki ia ko ē ʻoku maʻu ko ē meia Luke vahe 4, ʻahiʻahi pē Sīsū, kuo tohi. Kuo tohi, kuo tohi. ʻA ia ko e fakakaukau ʻetau tuʻu mo Sīsū he lau ʻa e tohi. Tonu ke ʻi ai e ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua ia ke tau tuʻu mo ia he ʻaho kotoa. Taimi kotoa pē ʻoku fakatauele mai e tēvolo kiate kitautolu. Taimi ʻoku manavahē ai, ko e Saame 56 e veesi 3. Taimi ʻoku manavahē, ʻoku ou falala pē. Saame 32 veesi 8, ʻoku ou faʻa lea atu pē. ʻO koe, te ke hulu he meʻa te u fou ai, te ke akonekina, te ke tataki. Saame 73, tuʻu ai ʻo pehē, ko au ia ʻoku tafeʻao, ke puke hoku toʻomataʻu, te ke faleʻi au mo taki hala. Pea ʻo ka hili ia, te ke tali fakahū au ki he kolōlia. Sio ki he ʻū palōmesi ʻa e ʻOtua, tau maʻuloto mei he Tohi Tapu, ē? Ko au ia, ʻoku ou falala atu mo e kiʻi konga ʻe taha ʻoku pehē, ʻoua muʻa, poupou ʻaki mo au hoʻo ngaahi talaʻofa ki hoʻo moʻui, ʻo ʻoua naʻa ku mā ʻi heʻeku fakaʻamanaki mai. Kole ke ko kui ko e ngaahi faingataʻa fakasino. ʻE tauhi ʻeku moʻui, Saame 25, ʻe tauhi ʻeku moʻui ʻo hamusi kita, ke ʻoua naʻa ku mā, ʻoku ou hūfanga ki he ʻAfiona. Sio Saame 25, Saame 86, ko e kiʻi konga pehē ai, ke fai maʻaku ha fakaʻilonga monū, ke sio ki ai pea mā kinautolu ʻoku fehiʻa kiate au. He ko koe ʻe Sihova, ko e tokoni mo e fakaū. Sio, ʻa ia ko e mo e fakalelu kātaki. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua ia, tonu ke tau piki, ke tau tuʻu mo Sīsū he ʻaho kotoa pē ʻe lau ʻa e tohi, ke lava kapusi ʻa Sētane mei heʻetau ngaahi moʻui. Fakaʻosi leva. Himi 552, ʻoku ou tui ʻoku tau hiva maʻu pē, Tuʻi ʻo e Taimi mo ʻItāniti, ʻo e kiʻi konga ko ē naʻe haʻu, ko e tau koloa ko ē naʻe maʻu ko ē senituli kuo hili, ko e ʻomi e tauʻatāina, pea ʻomi fakataha ai mo e poto, mo e Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga pē haʻu e poto mo e Tohi Tapu, he ko e poto, ʻoku ʻomai mo e Tohi Tapu. Mo meʻa e foʻi konga ko ē, ʻe pehē ko ē, ʻe tau faʻa hau, ʻoku ʻauha ʻo e kakai ko e masiva ʻilo. Ko ʻene pehē ko ʻene lea naʻe fai ʻe 1853, ʻene malanga naʻe fai ʻapē ʻi Fisi, ne foki mei Senē. Pea ne toʻo e Tohi Tapu ʻo puke pē pea ne pehē. Ko e tohi ko ē, ko hotau kehekehe ko ē mo Pilitānia mo e ngaahi fonua ko ē ʻoku nau ako maʻu e poto, ko ē ʻoku nau maʻu e tohi ko ē. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko e masiva ʻilo hono kakai, ko e masiva ʻilo ki he Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu, talamai, ʻoku ʻi ai e ngaahi poto kehekehe ai. Tohi Tapu, talamai ke tau poto ange hotau ngaahi fili, poto ange hotau he kau mātuʻa, poto ange hotau kau faiako, sio, fonu he poto kehekehe ko Sīsū Kalaisi. ʻOku fakalaka e poto kotoa pē ʻia Kolose vahe 2, veesi 3. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ko Tīmote vahe 3, veesi 15, talamai kiate kitautolu. Ko e Tohi Tapu, ʻoku ne fakapoto kitautolu. Ke tau aʻusia e tui ko ē, ʻa ia ko e ke fakamoʻui, ʻa ia ko e ʻia Kalaisi. Mau kole ʻOtua ke pehē muʻa hono fakapoto kimautolu ʻaki ho folofola, tapu kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. Ko e ke hā ʻiate kimautolu ʻa e poto fakaʻotua ko ē ʻoku ulo mai mei he Tohi Tapu. Mai mo e ʻaho kotoa pē ke mau fiefia ke hanga ki hoʻo folofola, ke fakapoto kimautolu mei ai ke fai ʻaki ʻemau moʻui he māmani ko eni. Pea ke ʻalu ʻo ulo siʻi e ngaahi maama ʻo e māmani ko eni ʻiate kimautolu, ʻia Kalaisi ko homau fakamoʻui. ʻĒmeni.